Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Senina-seninaku, kombyaku hata ni rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam kesempatan kali enda, kita akan membahas cituk pertanyaan daripada imbang kita, kune carana asa bisa cepat menikah, atau pe usaha kade yang bisa kita lakukan asa mudah langkah untuk menikah. Enda pertanyaan mende, senina-seninaku. Apalagi kita sebagai anak perana atau pe pemuda bagenden, memang enda harus kita pikirkan. Kune ngo dalan yang harus kita dalani asa bisa menuju untuk pernikahan. Mula berdasarkan dalil, senina-seninaku, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ya ma'syarasy syabab, man istata'tum minkum ba'ah falyatazawwaj, fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji, fa in lam yastati' fa alaikum bisiyam." Ya ma'syarasy syabab, wahai sekalian pemuda, man istata'tum minkum ba'ah falyatazawwaj, mula kene enggo mampu, mula sekirana kene enggo mampu untuk menikah, maka segerakanlah untuk menikah. Nah, pengertian daripada mampu enda memang lebih kepada sikap dan keadaan. Mampu dalam arti kata bagen, sengkirana menurut pemikiran kita, kita enggo bisa memposisikan diri kita enda sebagai suami, nahan pe memposisikan diri kita enda sebagai seorang orang tua, kerna lot enggo anakta. Kemudian yang paling penting adalah mampu dalam arti kata menafkahi. Ukuran pemikiranna, bisa kita nakani keluarga kita nahan. Senda mo yang jadi permasalahan, seninaku, dalam istilah mampu enda. Mbue kalak oda yakin dengan dirina sendiri. Ah, oda ngo aku mampu en. Ah, sada aku nai pe nggelluh, sada aku nai ngo nggelluh, bagen enggo kuakap payahna. Apalagi aku mula enggo aku berumah tangga. Jadi sebenarna enda, seninaku, enda pemikiran yang salah. Salah total, seninaku. Oda jadi kita beranggapan bagi, kita bandingkan dengan keadaan kita waktu kita masih lajang, kemudian kita banding, memang susah kita akap bagenden, namun kita anggap mang enggo keca kita menikah lebih susah tole. Oda jadi bagi, seninaku. Allah enda Maha Kaya. Dalam pernikahan enda, seninaku, mungkin lot permasalahan selebat. Kita enggo mampu sesuai dengan keyakinan kita. Ya, kadang-kadang kan susah kita menulusi kalakna. Deba kalak, seninaku, oda ngo ia oda sekel menikah. Sekel ngo ia menikah. Tapi memang madeng ngo simbak. Jadi ulang pernah kita kadang-kadang main imbang kita tersinggung. Kono ndigan ko nikah? Enggo ada usiamu 30 tahun lebih, nikah pe oda ko deng. Ya, kadang, senina, enggo ngo ia berusaha, tapi memang madeng lot si tepatna. Itulah ulang kadang-kadang kita gegara enda, ya, oda mende hubungan kita merimbang. Enda mo harus kita jaga, seninaku. Kemudian kadang kalak mungkin, senina, ya, enggo lot mungkin calonna. Ia pe enggo merasa dirina mampu, enggo yakin ia, tapi oda setujui orang tua. Jadi urusan pernikahan enda mbue kelek permasalahan. Mbue kelek, ya, misalnya beda kalak, beda cerita dalan yang ia lalui. Jadi, seninaku, untuk menyelesaikan permasalahan ini kerina lot solusi yang akan bisa kita dalani. Insya Allah enda bisa menjadi manfaat bagi kita kerina. Yang pertama, seninaku, niatkan pernikahan ini karena Allah. Nikah enda, seninaku, enggo jelas ibadah. Ibadah enda kadehna, imbalanna adalah pahala. Jadi mula kita menikah enda sama dengan kita beribadah kepada Allah, bertakwa kepada Allah, kemudian menjalankan sunnah Nabi kita. Intina, seninaku, mula enggo keca kita mendalani ibadah, niat karena Allah, lillahi ta'ala, oda mungkin Allah mempersulit. Enda yang harus kita gelem. Ini yang pertama, niatkan karena Allah. Kemudian yang kedua, seninaku, yang kedua, harus yakin. Yakin bahwasana kita enda, pedalanan nahan kita untuk menikah, atau pe segala permasalahan yang akan kita lalui, Allah akan menolong kita. Enda harus kita yakin. Jadi ulang pernah putus asa, seninaku. Kade pe tantangan kita untuk mendalani lako menikah ndai, atau pe di dalam pernikahan, atau pe di dalam membangun rumah tangga, kita harus yakin Allah menolong. Karena niat kita dari awal enggo mantap lillahi ta'ala. Kemudian yang ketellu, seninaku, ikhtiar dan doa. Enda ulang pernah tading. Ikhtiar artinya usaha. Berdoa kita untuk yang terbaik. Enda memang kan sesuatu hal yang kecil, tapi mbue kalak lupa, mbue kalak lale. Apalagi dengan doa. Kadang-kadang kalak, seninaku kan, begi enggo ia kawin, begi enggo ia nikah, untuk medoa, "Ya Allah Tuhanku, permudah mo ya Allah dalan untuk aku mendalani rumah tangga enda." Jarang, hampir kalak lupa enggo medoa bagenden. Hal seperti ini. Nahan enggo keca lot masalah, baru terhenti Tuhan. Nah, begi mang pe sebelum kita ingin menikah, enda harus kita pake mang doa dan usaha kita. Misalkan madeng lot kita dapet calon, "Ya Allah Tuhanku, permudah ya Allah, permudah ya Allah. Tuduhken mo ya Allah, pecidah mo ya Allah." Kemudian kita usaha mang untuk mencari, menulusi, mendokken mi imbang kita, minta bantu, pertolongan lain dan kade segala macam. Kemudian yang terakhir, seninaku, yang terakhir adalah husnuzon, berprasangka baik. Mula kita berprasangka baik, seninaku, kade pe hasilna oda akan kita kecewa. Jadi seninaku, begen, kadang kalak enggo pe tunangen, enggo ngo saling kade, pasang cincin kade segala macam, tapi oda saut nikah. Bahkan lebih ngeri tole bagi bak film-film India i. Memang film dah, cuman kan, ya, begi pana kadang terjadi kan. Ya, enggo mo lako kade mengelilingi api bagi i kan, mula cara kalak i. Karena kan enggo lako sah nikah i. Tapi bisa jadi batal atau pe gagal. Jadi, perjodohen en, seninaku, misteri ilahi ngo sebenarna. Allah mengatur kerina. Nah, begi mang pe usaha kita yang kita lakukan untuk mendapatkan jodoh, seninaku. Begen, usaha kita untuk mendapatkan jodoh. Enggo dapet calonna, enggo simbang, enggo kade segala macam gitu. Tapi oda saut, ulang pernah kita kecewa. Harus berprasangka baik. Mungkin inilah yang terbaik untuk yang saya dapat. Ya, oda kepe nahan saut, ya enggo mo. Tetap berprasangka baik pada Allah, mi Tuhan kita. Sehingga kita oda terlalu berat kecewa. Jadi seninaku, kembali kepada urusan mampu ndai, kembali kepada urusan mampu bak oda mampu dalam menikah. Jadi mula kita selalu disibukkan dengan pikiran enda, denggan wari, seninaku, denggan wari bisa selesai. Kadang-kadang kita mepikir begen, ah, oda saut en. Ya, kadang-kadang kita mepikir bege si kudokken ndai. Ah, oda ngo mampu menikah en. Oda tenakani anak nan, oda tenakani istri. Payah nen ateta. Mbue kalak menikah, seninaku, atau pe mbue kalak berumah tangga, mula oda percayalah ko, seninaku, kusoi rentua-rentua kita. Ya, awal pertama nikah i ia, kadang-kadang pemangan pe oda lot, kodon pe oda lot. Ya, tapi seiring berjalannya waktu, Allah permudah ratana. Lot motorna, lot mbelen sapona, bisa mi haji. Rejeki idi Allah ngo menguasai kerina, seninaku. Mula kita selalu berada di jalan Allah, di jalan yang benar, oda mungkin Allah akan mempersulit kita, oda mungkin, seninaku. Jadi ulang gegara kita terpikir, mentang-mentang kita masih lajang begenden susah nggeluhta, kemudian kita mepikir nahan, enggo keca kita menikah lebih susah tole. Allah Maha Kaya, seninaku. Oda jadi kita mepikir bage i. Bahkan kadang-kadang kita berburuk sangka mi Tuhan kita, mendosa kita, seninaku. Jadi mula enggo lot kalak cocok banta, kita sebagai daholi. Wah, enda, misalnya kita sebagai daholi, seninaku. Enggo lot kalak menurut kita cocok banta. Langkahken hambin, seninaku. Langkahken hambin, bismillahken hambin. Urusen nahan diterima oda diterima, ya nahan mi. Tapi kita tetap niat kita bage si kudokken ndai, kerna Allah niatta, kerna Allah niat kita, niat kita untuk menikah enda ibadah. Insya Allah, Allah akan permudah ratana. Jadi kan mula kita mepikir begen, mbue lebe kepengku, jadi pegawai lebe aku nan, atau lot lebe sapoku, lot lebe motorku, baru aku nan menikah. Jadi kan wahai deng senina, ise pana bisa menjamin kita bisa sukses? Ya, ise pana bisa menjamin kita bisa dapat ini ratana? Dan digan, oda mang kita beto. Tah setahun, 2 tahun nai. Jadi mula urusen pernikahan enda, seninaku. Permasalahanna dengan mampu bak oda mampu ndai, idi kembali kepada diri kita masing-masing. Pertanyaan tole nai, sekel atau oda sekel? Oda masalah mampu bak oda mampu, sekel oda tu sekel. Mula sekel, langkahken. Insya Allah, Allah akan permudah ratana. Mungkin terkait seleban, seninaku. Terkait mungkin ya biaya pernikahan kade segala macam, enda kembali kepada usaha kita. Berusaha kita, seninaku. Berusaha. Kerejo dalam usaha kita ya. Enda untuk biaya pernikahan. Kita niatken hambin, kembali lagi kita niatken kita karena Allah. Persiapan menikah, pestana kade segala macam. Kemudian usaha seleban ya mungkin kita sampaiken mi pemili-pemili kita dan sebagainya macamna. Insya Allah, seninaku. Mula urusen pernikahan enda, kita bergantung kepada Allah, mi Tuhan kita, Allah akan permudah. Ulang biar, seninaku, Allah Tuhan kita Maha Kaya. Tuhan kita Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Jadi, mula enggo lot niat untuk menikah, langkahken terus. Insya Allah, Allah akan permudah kerina dalan kita. Insya Allah. Mudah-mudahan kade si kusampaiken enda, seninaku, bisa bermanfaat banta, bisa menjadi motivasi mi imbang-imbang yang ingin melangkahken untuk menikah. Insya Allah, Allah akan permudah ratana, mudah rezeki kita, mudah langkah kita, sehat badan kita ratana, dan kita bisa meningkatkan amal ibadah kita. Enda ngo keca bisa kusampaiken, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. يا مولانا يا سميع